Huh? Hey, what happened? Ooh, what's it? Come on! Wow! Okay. Wow! Just wow! Aha! Oh! Yay! Oh, okay, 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 okay. Hey, you! Hey! A few moments later. Oh, man! I want this! Hey, you! I want this! Hey, you! I want this! Oh my gosh! Hey, you! I want this! Okay! Thank you! Wow! Yay! Woo! Hooray! Holy moly! Okay. Aha! Oh! Holy moly! Oh, okay, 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 okay. Holy moly! Okay, let's go. Yay! Okay. Hooray! Come on! Oh my gosh! Okay, let's go. Bye-bye. Oh, boy! Wow! Hooray! Hooray! Wow! Yay! Hey, what happened? Oh, no! Oh, no! Come on! Come on! Huh? Yay! Okay! Yeah, yeah, go, go, go! Huh? Huh? Hey, what happened? Huh? I need help! Okay. Oh, boy! Holy moly! Sorry, sorry. Okay, let's go. Oh. Holy moly! Looky here! Wow! Just wow! Thank you! Yahoo! What? No. Oh. Huh? Ooh, what's it? Hey, what happened? Okay. What? No way! What the hell? Hey, what happened? Hey, you! Wow! Okay. Bye-bye. Oh, boy! Hey, you! Hey! What? Holy moly! Wow! Just wow! A few moments later. Huh? Ooh, what's it? Holy moly! Huh? Oh, no! Oh, man! What the hell? Hey, what happened? Oh. Sorry. Okay. Huh? Oh, no! Huh? Oh my gosh! Hey, what happened? Holy moly! Oh, man! Hey! I want this! Huh? Okay. Oh. Oh, okay, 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 okay. Wow! Okay. Holy moly! Hey, you! Thank you! Bye-bye! Oh, okay, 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 okay. Let's go! What? What? No way! Oh, no! Come on! Hey! Huh? What the hell? Wow! Just wow! Hey! Yay! Bye-bye! Okay. Oh, okay, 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 okay. Let's go! Go, go, go! Oh my gosh! Huh? Oh no! Hey, you! Wow! Just wow! Hey! Ooh! Thank you, thank you, thank you! Yay! Hooray! Okay, let's go.